Сиён пӧзьтӥсьёс азьвыл ик сюлмаськизы ужасьёсты сюдон сярысь. Ӝук ваньмызлы тырмоз, нюлэс мерттонэ 200-лэсь ятыр мылкыд карисьёс пырисько. Тросэз огдышем ужан нуналзэс нюлэслы воштыса ӟеч ужлы сӥзизы. Нош асьсэос нюлэсчиос одӥг акциез но уг кельто. Куремъя гинэ уг пото, вань сюлмынызы висё нюлэсъёсты утён, писпуослэсь лыдзэс йылтон сярысь. Мон соин ик ужасько, кызьы, чтоб мон ачим лесник но, медам мертта мар-а нюлэс. Нюлэсэз, сомында нюлэс куасьмиз, кызъёс. Табере соосты восполнять карыны кулэ кызьы ке но. Вот, всероссийская акция, везде мерттӥськом. И уже это третий год. Та быдӟа площадез ми мерттыны быгатом, сомында адями татын люкаськиз. Туж шумпотыса та акцие принимать карисько. Ачим мон лесник, со понна мон татын обязан луыны и юрттыны, нюлэс мерттыны, валэктыны адямилы, кызьы мерттоно сое, кызьы со нюлэс будоз эскерено, мед будоз шуыса. Пичи Пурга ёросысь нюлэсъёс тросэн 2010-тӥ арысен бырыны кутскизы. Тылпуосын йырин, озьы ик нумыръёс изъянто. Али, кылсярысь, тэльёсын полиграф кузёяське. Соин ик гуртъёс асьсэос нюлэсъёслэсь лыдзэс йылэтыны курыса вазиськизы. Акци бӧрсьы Яган лесничествоын лысо писпуос выжызэс лэзёзы. Куаро писпуос соос чаляк будо, соос асьсэлэн порослевой но размножениезы, вегетативной размножениезы вань. Соин ик мерттыны турттӥськом ми кыз, пужым и лиственница мерттӥськом. Малы ке соос туж наиболее ценный породос луо асьме республикаын. «Сӥзьыл — живи лес» акци улсын шаерысь 150 гектар вылын писпуос пушъёзы, но уж таин гинэ уз йылпумъяськы. Нюлэс мерттонлы коньдон йӧскалык проектъёс улсын но висъяськоз. Ежегодно в два раза необходимо увеличивать площадь лесовосстановления. Надо сказать, что национальным проектом сохранения лесов, национальный проект «Экология», предусмотрено выделение даже финансирования соответствующего. В этом году мы получили уже 40 миллионов рублей на увеличение площади лесовосстановления и планируем, что в следующем году такой же объём финансирования дополнительно нам будет выделен. Яган лесничество туннэ 7 сюрс гектар вылын 24 сюрс писпуосын узырмиз. Нош кызьы пушъизы удъёс но толэз ортчытӥзы, нюлэсчиос табере тулыс чакланы вуылозы. Бӧрысь жаг турынлэсь утялтыса возёзы, ӵем интыоссэ шератозы. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».